Ama saya verî min a, birxul tehnayê. Giran a, ziqum giran a. Willa na distarî bol giran a. Vay birayê min ê delalî, ma yê ewro dewda Qereqaya zî, Qereqaya Çêrmûge. Yo xala min a distarî tehnina. Distarî tehnina, birxul tehnina. Mahmud Bey, Mahmud Bey, verî camêrdan jî ante ya, birxul tehnayê bê. Ya. He. Nê, nê, nê betal ya, tamam. Ya xo ser rot, ya xo ser rot. Nê, nê. Bilorne hela, hela fir hem bilor hem bitane. Vay, qeçey to gurbeta çinî? Gurbeta, gurbeta. Qeçey to gurbeta çinî? Qeçekê mi çinî, çinî. Qeçekê mi herbin. Herbin de? Sarê to weş. Sarê to weş bê. Şöyle alalım. Tamam. Bu da biraz şu var ya, tu bu. Şu an tay dûrî kewa, o zor. Saç kurutma makinesi istememiş miydi? Yok, yok. Tıraş mı? Tıraş kesim, hani saç kesim. Saç kurutma değil mi? Saç kesim. Ha, tamam, tamam, güzel. Ben attım abi. Hayır. Tamam. Hazır mıyız? Hazırız. Ramazan. Üç, iki, bir, kayıt. Xatiya, rancî zî şima rê qewet bo, ez amîya. Eşya mi xelatî şima ardî. Yanî şima eyro derheqê kulturê Zazayan de çî weşî ma ra vay. Qeybê a joye zî ma zî va, ma va ma xelatî weşan bidê şima. Homa, Homa şima zî razî bo. Eno porê serrî yo, makîne porê serrî yo. Merdim eşkeno be enî makînî herdişê xwu zî cira bikero, zimbêlanê xwu zî cira bikero. Eno wa xelatî ma bo, qeybê to. Homa to zî razî bo, xeyrî û oxlî bo înşallah. Allah xeyrî şima zî qebul kiro. Homa razî bo. Xatî, eno zî çaxmaqêko zehf weş o. Qeybê tupî yo. Enî zî ma to rê ma xelatî bikerin, wa to rê zî xeyrî û oxlî bo înşallah. Homa razî bo. Homa to zî razî bo. Xeyrî û oxlî bo înşallah. Ê, hadî ma rancî zî ma o bikerin, ma înin xatir xwate. Hadî ya Allah, bismillah. Evet. Evet, hatır iste. Tamam. Hadî xatî. Şima bi xêr bimanê, emanetê Homay, xatirê şima înşallah. Şima rê qewet bo. Hadî bi xêr bimanê, emanet. Hadî oxir bo. Şima rê, şima rê zî oxir bo. Roj şima dewam kir. Roj şima açık. Roj şima. Ya, roj şima dewam kir, ha? Şima roj ben, tîjî roj. Tîjî roj, tîjî roj. Aha. Kestik, kestik, tamamdır. Tamam. Ya, vay, devam kir, ha, Kandemine, benim için çekiyorlar. Ama şey, Kandemine. Başka bir, sen burayı çekeceksen, teyze çok yoruldu. Tamam, teyze çok yoruldu ya. Başka biri, başka biri yapsın. Haydi ya. O eleği getirsin. Eleği, sen telefonu ver. Telefonu ver. Ha, eleği uzak bir yer. Alttan tut. Alttan tut, o idare. Teslim ol, bu kamera mı kırıp yana? Teslim ol. Ha, o ne zaman? O zaman ne zaman? Şu tarafta dur. O, dedim, eleği getirsin, bir de eliyorlar ya, bulgur ayrı, çiğ köftelik ayrı. He, tamam abi. He. He, wayem, ti bê naşte, ti bê tiya ma tu qisey bikime. Senî rehet, he wayem. Hele bê. Berxudar bê, hele bê. Ya ne? Ne çi, ne qehre, çi weşit ya. Tamam. Soqin zî no yo. Hele ron. Soqinê ma zî no yo. He, maşallah. Tamam. Verî tey kuncik kuwayê. Farkı? Wa pîne niyas. Tamam. Bu pîne wa niyas. Waxa bir de biya lazım işte. Ma cira abirnayê, çiğ köfte ayrı, çiğ ayrı. Vay be. Vay be. Yok ya, toz kaçmış şeye, izdirim. He, wayem, ti bê. Ha, bê, bê ma bo wê soqîne ra. Soqînî? He. Soqînî no yo. Ser soqînî ci çin yo. He. Ci birayî tem ney kuwem. He, sare kuwem. Tey kuwem, çorba doy nam ser ney ra. He. No pekî şima xo viraşto, yoksa tiya erdîmî ra veja? Vistewrey mi kotî ra viraşto, nêzana. Ez ama ki işte, ez ama biya veyva, no çek, no esto. Ti kam dewra biya? Ez na dewra ya, ez veyva dedê xo ya, dezay xo. He. Dezay mi viraşto. Dezay mi no. No soqîn mi o, dezay pekî mi. Ez ama işte vistewrey mi viraşto qay. He. Viraşto, ez ameya rona, etey kuate, kuaye, kuncik kuaye. Ana o maydanî ko, may ben da Çêrmûg ding, dan ding ro da, keso eziyet nêkeno. Nê, ez xwa berî müsaade kena. Wêrê çeyî. Nerede gitti? Seret baba. Ha. Tu aştı da buna yine. Çıkar, çinî. Ey bir, ne, müsaade kena. Şima zaten kulamış nêkena. Şey, Müslüman nêkena? Wa, şunu ha, serê pêrine ma xebero, nikah. Sekeno. Ya, derim ya. Serê ma pêrkanê ma, pêranê ma pêro. Pêranê ma pêro uca da. Şima pêro, pêranê şima pêro uca da. Ber, ber, ber. Wa xeyr. Berxudar bê. Allah razı olsun. Nê, nê, wa. Allah razı olsun. Wa xeber jonay ma. Ha, ha, tamam. Siyah olur. He, he. Wa siyah olur bu. Tamam. Wa xeber. Tamam, tamam. Nê, nê, nê.